Chugamos a xorrontar? O mío cuerpo ye parellano a o d'un home, pero con un pelello fosco. Voi espullau. Tiengo os dients granizos e fieros, dos cuernos en o tozuelo e zoquetas en as garras. Foi trazas de cullebrota, pero tiengo pel dencima d'o pelello. Tiengo uns catirons bien esmolaus e una ripa de cuernos en o tozuelo. Muita chent gosa pensar que soi un dragón. O mío cuerpo puede estar gran, chicorrón e de muitas trazas, pero bi ha una cosa que siempre ye igual: voi fendo bolito como si estase feito de fumo. Me fa goyo salir de nueits e fer rudios en metat d'a foscor ta fer medrana a la chent. Tiengo a-saber-lo de pel por tot o cuerpo, e ixe pel ye plen a rebutir de pedullos. Como os pedullos me fan firme tana, nunca no ixublido o mío peine ta pentinar-me e prebar de que se'n vaigan. Soi prou gran e fierizo, tot un monstrugo.